Kusei Ntambo 31 ŋam 33, 35. Jekoptɨ Kanaan kwelan undane bɨŋguk. Tɨmbi Labandok nɨŋaŋilɨ embalep ŋɨndɨŋ pa tɨŋgɨlɨŋ. Bepnɨlok nepenepek palɨmguk gɨtɨk wɨn Jekoptɨ apma tɨkembi ama kɨlɨkɨlɨnat indaŋguk. Manda walɨ Jekoptok pawan gɨnaŋ pɨumbi ka-nandɨ-dakleŋguk wɨn, Labandɨ dama not tɨŋmɨŋguk, wɨndɨŋgangot nombo nɨm tɨŋguk. Tɨmbi Molomdɨ Jekopta ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Dɨk ika kuseinan ba sambatkailoŋ undane ŋaukaŋ. Tɨmbi nak dɨkɨta kutat. Tɨmbi Jekoptɨ tamɨnŋɨt Reselŋat Lea endoŋ manda kɨmɨlɨm loumbi, endɨ wapasittɨ meme sipsip yambɨ-dɨkŋeŋguk kwet wandɨŋ kandep ŋaumbi enguk. Nak ka-nandɨ-daklelet wɨn, bepsettɨ damaŋa not tɨnamguk, wɨndɨŋgangot nombo nɨm tɨnamlak. Gan bepnalok Yambattɨ nakɨt kulak. Nak gembɨna gɨtɨktɨ bepsettok kena tɨŋɨm-ta-bɨlet. Wɨn sɨtɨ nandɨ-taleamɨk. Gaŋgan endɨla juluŋɨt tɨnambi tuana nain nain dombɨnamlɨŋguk. Gan Kunum Yambattɨ kɨmɨsip tɨŋɨmumbi kola no nɨm tɨnamguk. Wɨn tɨkap bepsettɨ meme sipsip bɨtom bɨtolat walɨ dɨkok tuaŋga wɨndɨŋ nanguktɨ nɨŋaŋsɨ gɨtɨktɨ bɨtom bɨtolat wandin pa indaŋgɨlɨŋ. Tɨmbi tɨkap endɨ meme sipsip kundi kundilat walɨ dɨkok tuaŋga wɨndɨŋ nanguktɨ nɨŋaŋsɨ gɨtɨktɨ kundi kundilat wandin pa indaŋgɨlɨŋ. Telak wɨndɨŋ plon Kunum Yambattɨ bepsettok meme sipsip ba makauk wandisɨ wɨn yolom ep talembi naka nam-taleŋguk. Wɨn ŋɨndɨŋ indaŋguk. Nain nola meme sipsip losemsemlok naindɨ indaumbi nak doulat ŋɨndɨŋ kaŋgut. Nak deuwam loumbi kasɨleŋembi kaŋgut wɨn meme sipsip wapai losemgɨlɨŋ gɨtɨk endɨ kundi kundilat ba bɨtom bɨtolat. Tɨmbi Kunum Yambattok eŋalolɨ lat plon ŋɨndɨŋ nanguk. Jekop, eumbi nɨŋgut, wai, ewambi nanguk, dɨk dauka deum loumbi kaukaŋ. Labandɨ nepek tɨŋgamlak wɨn gɨtɨk nak ip ka-nandɨ-talelet. Wala tɨmbi nak meme sipsip ep tɨmbambi wapai kundi kundilat ba bɨtom bɨtolatsɨ walɨŋgot losemaŋ. Kunum Yambat Betel it kwelan indaŋgamguk wɨn nak ŋakan. Kwet walɨ gɨŋgi sɨnɨk wɨn tɨmbɨ inda-dakleuŋdok dɨk kawat no wolok tɨke mambɨ ilɨmbi oliv galak tuk dɨwɨn wolok plon lamɨpi manda no naka nan-kwambɨŋ daŋguŋ. Ale dɨk plapkan kwet ŋalinin pɨm ŋambi ika kuseinan undane ŋaukaŋ. Tɨmbi Reselŋat Lealɨ Jekopta manda ŋɨndɨŋ tambane nɨŋgɨmɨk. Bepnettɨ sembekak wolonda nɨtɨ endok kɨndep kasɨlendeŋdok no nɨm patnɨmlak. Tambo endɨ nɨp tuatualok nɨpɨlɨmbi dɨk kenaŋgalɨ nɨp tuaŋguŋ. Tɨmbi endɨ nittok ba kasɨleŋguk wɨn ko talembi nita nandum tam sambat nolonin wandin tamɨk. Biaŋganak Kunum Yambattɨ bepnettok kɨlɨkɨlɨ yolom epbi dɨka gamguk gɨtɨk walɨ met niti tok ba gwaŋgwa bɨsatnettok gɨŋgɨt tɨlak. Wɨndɨŋda tɨmbi Kunum Yambattɨ ganguk wolok tuop tɨmbekaŋ. Tɨmbi Jekoptɨ beu Aisaktoŋ Kanaan kwelan undane ŋauktok tɨwɨlɨn tɨŋembi enlok meme sipsip makauk nek gɨtɨk walɨ dama ŋanelɨŋdok en mupi nepek dɨwɨn gɨtɨk Mesopotemia kwelan ep kasɨleŋguk wɨn mepi tamɨnŋɨt gɨt gwaŋgwa bɨsali wakɨt kamel plon yapguk. Gan endɨ wɨndɨŋ tɨŋepi enlok yapman Aram ama Laban wɨn juluŋɨt tɨŋembi endɨ ŋanepi tɨŋgɨlɨŋ wɨn nɨm nɨmbɨ nandɨŋguk. Wala tɨmbi Labandɨ sipsip dam dombɨ dombɨla ŋam pakuk. Palɨŋɨlɨmbi Resellɨ beulok yambat daŋu daŋu mɨndɨ mɨndɨn wɨn ep kumbu tɨmbi mep ŋaŋguk. Telak wɨndɨŋ plon Jekoptɨ sambali gɨt nepenepeksɨ gɨtɨk wɨn mepi wɨnanin pɨm ŋambi Yufretis tuk dɨkŋembi Gileat kwet jaŋgɨn kandaŋ ŋaupi ŋaŋguk. Labandɨ Jekop kle gɨmgɨm meŋguk. Jekoptok sambat ŋatɨleumbi sandap tɨpet gɨt no tɨmbɨmbi nimbek nolɨ Labanda ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Nandɨlaŋ, Jekoptɨ sambali gɨt ip pim ŋaŋguk. Labandɨ wɨndɨŋ nɨmbɨm nandɨmbi wekat dɨpŋi yanaŋgɨlɨmbi endɨ sande noŋgan wolok tuop ep kle gɨmgɨm membi Gileat kwet jaŋgɨn kandaŋ ep tɨmbɨ dumalaumbi yambɨŋgɨlɨŋ. Gan tim wolonda kunum Yambattɨ doulat plon Aram ama Labandoŋ indaŋɨmbi nɨŋguk, Kakɨlɨ nemet. Nɨm kaŋbi dɨk Jekopta e mɨsɨmɨsɨ tɨŋɨmeŋa. Kwet salaumbi Jekop gɨt sambalilɨ Gileat kwet jaŋgɨn kandaŋ sel itsɨ ep tiaŋembi pakɨlɨŋ. Wandɨ kandaŋ Laban dɨmbo noli gɨt sel itsɨ ep tiaŋeŋgɨlɨŋ. Tɨmbi Labandɨ Jekop kaup ŋambi nɨŋguk, Dɨk nekta ŋɨndɨŋ tɨnamguŋ? Wɨn dɨk juluŋɨt tɨnambi tɨnasat ama nomɨk wembanait gɨŋgɨnen gan yanaŋgɨp bɨŋguŋ wɨn. Tɨmbi dɨk nekta juluŋɨt tɨnambi gitakan pim bɨŋguŋ? Dɨk nanbɨm nanduanda nɨndɨ nanaŋ sina sinat tɨsambi nasisilɨŋ tɨmbi san mutneŋdok kap tineŋak. Tɨmbi nak wembanait gɨt lanai ep simumum tɨmbettok nandɨŋgut. Gan dɨk nain no nɨm nambi nandɨ tɨlenamguŋ. Biaŋgan ŋak dɨk kaman tɨŋguŋ. Tɨmbi nak notnai gɨt sep tɨmbɨ kolanelɨŋdok gembɨ patnamlak. Gan bepkalok Yambalɨ tim ŋɨndɨŋ nanak, Kakɨlɨ nemet. Nɨm kaŋbi dɨk Jekopta e mɨsɨmɨsɨ tɨŋɨmeŋa. Nak nandɨlet, wɨn dɨk bepkalok ilan ŋauŋdok nandɨ galk tɨlaŋda tɨmbi nambɨk bɨŋguŋ. Gan kusei nekta dɨk nokok yambat daŋgun daŋgunna wɨn kumbu epnamguŋ? Tɨmbi Jekoptɨ Labanda ŋɨndɨŋ tambanem nɨŋguk, Dɨk wembaŋgait gɨŋgɨnen gan nolom epmeŋ bek, nak wɨndɨŋ nandɨm mɨsɨmbi gitakan pim bɨŋgut. Jekoptɨ wɨndɨŋ eŋɨpi Resellɨ beulok yambal daŋgun daŋgun mɨndɨn mɨndɨn wɨn kumbu epguk wɨn nɨm nandɨmbi yousɨmbi Labanda nɨŋguk. Tɨmbi dɨkok yambat daŋgun daŋguŋga wolok kandaŋ wɨn ŋɨndɨŋ. Nitok notnilok dausɨnan dɨk kɨndem lonjɨmbi dɨkok nepek no ŋolok tɨmbɨ indauŋda wɨn kɨndem tɨkem ŋautaŋ. Tɨmbi tɨkap ama nolɨ yambat daŋgun daŋgun wɨn kumbu epguk wɨndɨŋ inda dakleukta en wɨlɨ kɨmbun. Tɨmbi Labandɨ Jekop gɨt Lea wakɨt kena wembe tɨpet endok sel itsɨ noŋgan noŋgan gɨnaŋ tuop lombi yambalilok daŋgun daŋgun mɨndɨn mɨndɨn wɨn ep lonjɨŋguk. Gan wɨn nɨm kaŋgukta tɨmbi Resellok sel it gɨnaŋ loŋguk. Tɨmbi Resellɨ beulok yambat daŋgun daŋgun wɨn ikan epbi lɨk kamel plon wɨsɨm gembɨlam pa pipat tɨlɨŋguk wolok gɨnaŋ dasi sembɨn sembɨn lɨk wolok plon pipakuk. Tɨmbi Labandɨ Resellok sel il tuop lonjɨ kɨlɨ eŋguk, gan nɨm kaŋguk. Tɨmbi Resellɨ beula nɨŋguk, Bep, dɨk nɨm nanombeŋ. Nak yakɨp jɨmbat tɨletta tɨmbi dɨkok daukanan mɨlalettok tuop nɨm. Tɨmbi Labandɨ lonjɨta ŋaŋguk, gan yambalilok daŋgun daŋgun wɨn nɨm ep tɨmbɨ indaŋguk. Tɨmbi Jekoptɨ gɨnaŋ komba dɨumbi Laban nɨŋombɨmbi nɨŋguk, Nak kolan nek tɨŋgut ba yom nek sɨnɨk tɨŋgamgutta tɨmbi dɨk nep kle gɨmgɨm membi bɨlaŋ? Dɨk nokok nepenepekna gɨtɨk lonjɨ tɨlembi dɨkok nepeka nek sɨnɨk tɨmbɨ indaŋ wɨn nokok sambatnai gɨt dɨkok sambatkai endok dausɨnan ŋolok kɨmɨlɨmbi endɨ gumaŋ nitte nɨmbɨ danbi eutelok. Nak gwɨlat 20 wolok tuop dɨkɨta kumbi kena tɨŋgamgut. Tɨŋɨpi meme sipsiptɨ nɨŋaŋ yapgɨlɨŋ walinin no nɨm kolaŋguk ba kɨmguk. Tɨmbi nak meme sipsip wapai no nɨm yandɨp sinaŋgut. Tɨmbi tɨkap gaut moyendɨ meme sipsip no wɨlɨ kɨmgukta, nak wɨn nɨm daut gamlɨŋgut. Tambo wolok kɨnjan wɨn nakŋa ba ombɨlɨŋgut. Ba tɨkap gaut no tim ba sandap kumbu tɨŋgɨlɨŋda, wolok kɨnjanda dɨk nak ombɨŋgamettok ba nanɨ gɨŋgɨnelɨŋguŋ. Tɨmbi sandap tuop tuop maimdɨ kwambɨŋ daum nak wase ilɨŋgut. Tɨmbi tim tuop sasale tɨlɨŋgutta tɨmbi douwettok tuop nɨm. Telak wɨndɨŋ plon nak gwɨlat 20 wolok tuop dɨkɨta kuŋɨpi gwɨlat 14 wɨn wembaŋgai tɨpet yanaŋgɨlettok tɨmbi gwɨlat 6 wɨn dɨkok meme sipsip dɨwɨn ep kasɨleuttok kenan tɨŋgamgut. Tɨmbi dɨk nain nain nokok tuanalok kandaŋ gɨnaŋ nanandɨŋga pa tɨkɨlelɨŋguŋ. Wɨn bepna Aisak gɨt papana Abraham endok Yambatset, wɨn Kunum Yambat kamɨsɨmɨsɨn, endɨ nakɨta nɨm papi nɨm nepmu londomda, dɨk nanɨ mulɨmbi kɨtna slaknin sɨnɨk ikan nanin pɨm ŋaut ŋak. Gan Kunum Yambat nak mɨlap wopum bembi kena meŋ tɨŋgut wɨn ka-nandɨ-dakleŋgukta tɨmbi endɨ tim dɨkok yomga wɨn daut gambi ganombak. Laban gɨt Jekoptɨ manda etop tɨŋgɨmɨk. Tɨmbi Labandɨ Jekopta manda ŋɨndɨŋ tambane nɨŋguk. Tam tɨpet ŋalɨ nokok wembanait. Tɨmbi gwaŋgwa bɨsat ŋalɨ nokok lanai. Tɨmbi meme sipsip walɨ bo nokok gɨŋgɨt. Wɨn dɨk nepek gitik yambɨlaŋ walɨ nokoŋ. Gan nak nain ŋolondaŋgan wembanait wakɨt gwaŋgwa bɨsat yapmɨ yapmɨn wɨn ep kimbɨŋ dambi kɨmɨsɨp tɨsemsemlok tuop nɨm. Wɨndɨŋda tɨmbi nitɨ etop no tɨnde. Tɨmbi toptop wolok gembɨn ilektok nepek no tɨnda inda dakleun. Tɨmbi Jekoptɨ kawat wopum no tɨke mambɨ ilɨmbi sambalila enguk. Sɨndɨ kawat gamap bembi yapulɨt. Wɨndɨŋ eumbi endɨ kawat gamap bembi kɨmɨn tɨŋgɨlɨŋ. Tɨmbi kawat kɨmɨn pakuk wolok kandaŋ ama sambat tɨpet endɨ nanaŋ yakan naŋgɨlɨŋ. Wɨndɨŋ tɨmbi Labandɨ kawat kɨmɨn wolok koi Aram manda plon Jega Saduta wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Tɨmbi Jekoptɨ Hibru manda plon Garet kɨtɨŋguk. Kot tɨpet wolok kusei wɨn, nanandɨnit tɨmbɨ kaiktalok kawat kɨmɨn. Tɨmbi Labandɨ Jekopta nɨŋguk. Kawat kɨmɨn ŋalɨ nanandɨnit tɨmbɨ kaiktaumbi etop tamɨk wɨn nɨm kamalandekamɨk. Kusei wala tɨmbi wolok koi Garet kɨtɨkɨtɨn. Tɨmbi Labandɨ ŋɨndɨŋ bo eŋguk. Nitɨ molom molom kundamet. Molomdɨ deidei ama wandin nitok ep tɨndɨŋnit wɨn kakɨlɨ ewɨn. Wɨndɨŋ eumbi kwet wolok koi Mispa bo kɨtɨkɨtɨn. Wɨn deidei kwet. Tɨmbi Labandɨ yousɨmbi nɨŋguk. Tɨkap dɨk nokok wembanait kolan tɨsemeŋ ba tam dɨwɨn no tamgaila yanaŋgɨleŋda, nak wɨn nɨm nandutbek. Gan Kunum Yambattɨ nitɨ nek tamɨk wɨn nimbɨlak wɨn dɨk nɨm nandɨ kamalaukaŋ. Tɨmbi Labandɨ Jekopta ŋɨndɨŋ bo nɨŋguk. Nak kawat ombap ŋɨn wakɨt kawat kɨmɨn nitetok boŋgɨpnitnan ep mamba itak ŋɨn kalaŋ. Walɨ etop tamɨk wolok gembɨn ipi nanandɨnit tɨmbɨ kaiktaumbi nandɨ sukamɨk wɨn toptop manda ŋolok tuop nitɨ kawat kɨmɨn ŋɨn maklembi nitɨkan tambo tambo kola tɨndeŋdok tuop nɨm. Tɨmbi papaŋga Abrahamdok yambal wakɨt papana Nahorlok yambal endɨ ep tɨŋtɨŋit nɨmbun danbun. Labandɨ wɨndɨŋ eumbi Jekoptɨ beu Aisaktok yambal wɨn Kunum Yambat kan mɨsɨmɨsɨn endok koi plon toptop wɨn kɨmɨt kleuktok e-kwambɨŋda sɨnɨk taŋguk. Wɨndɨŋ tɨmbi kwet jaŋgɨn wolok Kunum Yambattok gaut no tapma tɨŋmɨmbi sambalii gɨtak eŋgɨta nanaŋ nanelɨŋdok kɨtɨ-semum bɨumbi yakan nanaŋ na-talembi wɨŋgan douŋgɨlɨŋ. Kwet salaumbi Labandɨ wembaŋii gɨt laŋii ep sɨmumum tɨmbi gwɨlam tɨ-sembi walinin pɨm ŋambi nolii gɨt ilnan undanem ŋaupi ŋaŋguk. Kusein dembo 32. Jekoptɨ Esau kaŋgalok tɨ-paŋgɨpaŋgɨleŋguk. Tɨmbi Jekoptɨ bo sambalii gɨt wɨnanin pɨm ŋambi telak yousɨmbi ŋaŋguk. Ŋaŋɨlɨmbi Kunum Yambattok eŋalo dɨwɨndɨ en tɨmba indaumbi Jekoptɨ yambɨmbi eŋguk, “Ŋɨn Kunum Yambattok kɨnja pakaŋɨn yaŋ.” Wɨndɨŋ eŋɨpi kwet wolok koi Mahanaim kɨtɨŋguk, wɨn kɨnja paka tɨpet. Tɨmbi Jekoptɨ ama dɨwɨndɨ endok mandan tɨkembi telak dama tɨŋmɨmbi endok dal Esaulɨ Seil kwet jaŋgɨn kandaŋ Edom amatamdok kwesɨnan kuŋguk endoŋ ŋanelɨŋdok en-mupi ŋɨndɨŋ eŋguk, “Sɨndɨ wopumna Esaula ŋɨndɨŋ nɨnekalɨŋ, ‘Nak Jekop dɨkok kena gwaŋgwaŋgalɨ ŋɨndɨŋ ganlet. Nak nutok yainek Laban gɨt kuta-bɨmbi makaut wapai gɨt doŋki wakɨt meme sipsip ba kena wembe gwaŋgwa asup ep kasɨleŋgut. Tɨmbi wopumna dɨk gɨnaŋ kɨndem tɨ-nameŋdok nak manda ŋɨn kɨmɨlɨm loumbɨlak.’” Tɨmbi ama walɨ Esauloŋ ŋa tom kaŋbi undanem bɨmbi Jekopta ŋɨndɨŋ nɨŋgɨlɨŋ, “Nɨndɨ daka Esau kanep ŋamɨŋ ŋakap undanem bamɨŋ, tɨmbi ŋɨndɨŋ ganam nandɨ. Endɨ ikan ama 400 yanaŋgɨpi gambep pɨmbɨlak.” Wɨndɨŋ eumbi Jekoptɨ wopumgan mɨsɨmbi gɨnaŋ mɨlataŋgukta tɨmbi amatam eŋgɨta pakɨlɨŋ gɨt meme sipsip wakɨt makaut ba kamel palɨmɨŋguk wɨn ep danbɨmbi kɨmɨn tɨpet indaumbi ŋɨndɨŋ nandɨŋguk, “Tɨkap Esaulɨ kɨmɨn no yambɨmbi mik tɨ-semekta kɨmɨn nolɨ gumaŋ pim ŋanelɨŋ bek.” Tɨmbi Jekoptɨ Kunum Yambatta ŋɨndɨŋ nɨmolo tɨŋmɨŋguk, “O Molom, nokok papana Abraham gɨt betna Aisak endok Yambasɨt, dɨk wakan naka ŋɨndɨŋ nanguŋ, ‘Dɨk ika kuseinan wekat dɨpgai endoŋ undane ŋaukaŋ. Tɨmbi nak tɨ-kɨndɨkɨndem tɨ-gametat.’ Biaŋgan ak, nektɨk tɨmbi dɨk papat kwambɨŋgan gɨnaŋ sɨloŋ tɨ-nambi nep kwambɨŋda ta-bɨlaŋ. Nak dɨkok kena gwaŋgwaŋga ŋandin ŋala wɨndɨŋ tɨ-nameŋdok tuop nɨm. Wɨn nak Jordan tuk dɨkŋembi ŋaŋgut nain wolonda toŋanaŋgot patnamguk. Tɨmbi man ŋɨndɨŋgɨt ama wakɨt gaut patnamlak wɨn ep danbambi kɨmɨn tɨpet tamɨk. Wɨndɨŋda tɨmbi nak ŋɨndɨŋ nɨmolo tɨ-gamlet. Datna Esaulɨ nolii gɨt bɨmbi mik tɨ-nambi nak gɨt gwaŋgwa bɨsat wakɨt endok menjɨ nɨn gɨtak nɨndɨpmum kɨmnekamɨŋ wala mɨsɨlet, wala tɨmbi dɨk nandɨ-nambi datnalok kiinan nanin nepmat keukaŋ. Nekta dɨk ŋɨndɨŋ ikan nan-kwambɨŋ daŋguŋ, ‘Nak kɨndɨkɨndem tɨ-gambi dɨkok komblingai ep tɨmba inda sakta tɨmbɨmbi endok kwɨnakwɨnasɨlɨ kɨnanjat tuk kimbɨŋ kandaŋ pakaŋ wandin indanekalɨŋ. Wɨn amalɨ kwɨnakwɨnattok tuop nɨm.’” Tɨmbi Jekoptɨ kwet wolok dou-salaumbi gaut palɨmɨŋgɨlɨŋ walinin dɨwɨn dal Esaula sɨloŋ mɨuktok ep danguk wɨn ŋɨndɨŋ: meme tamɨn 200 gɨt wapai 20, tɨmbi sipsip tamɨn 200 gɨt wapai 20, kamel num emaŋ nɨŋan ŋiat 30, makaut tamɨn 40 gɨt wapai 10, tɨmbi doŋki tamɨn 20 gɨt wapai 10. Ep danbɨmbi kɨmɨn asup indaumbi, kena gwaŋgwa noŋgan noŋgandɨ kɨmɨn molom molom ka-dɨkŋenelɨŋdok yapɨpi enguk, “Sɨndɨ telak dama tɨ-nambi gaut kɨmɨn molom molom yanaŋgɨp ŋaŋɨpi sambat noŋgan wɨndɨŋ nɨm ŋanekalɨŋ. Tɨmbi telak dama ŋaŋgukta ŋɨndɨŋ nɨŋguk, "Datna Esaulɨ gep tɨmbɨ indaumbi ŋɨndɨŋ ganandumbek, 'Dɨk nindok kena gwaŋgwa, tɨmbi dendɨŋ ŋalaŋ? Tɨmbi gaut dama tɨŋgamaŋ ŋalɨ nindoŋ?' Wɨndɨŋ ganandumek ŋɨndɨŋ nɨmbekaŋ, 'Gaut ŋalɨ dɨkok kena gwaŋgwaŋga Jekop endoŋ. Endɨ ep danbi wopumna Esau dɨka sɨloŋ tɨŋgambi yapɨlɨm baŋ. Tɨmbi en wakan siŋgi nɨp kɨlembi bɨlak.'" Tɨmbi Jekoptɨ telak dama ŋaŋgukta endɨkŋe manda nɨŋguk, wɨndɨŋgangot kena gwaŋgwa tɨpet en kɨmɨkɨleŋgɨmɨk ba kandɨkŋe dɨwɨn gɨtɨkta enbi ŋɨndɨŋ enguk, "Sɨndɨ Esau tɨmbɨ indaumbi nak telak dama ŋalakta manda nɨt wakangot Esaula nɨnekalɨŋ. Tɨmbi nɨm kaŋbi sɨndɨ ŋɨndɨŋbo nɨnelɨŋdok kamalanelɨŋa, 'Dɨkok kena gwaŋgwaŋga Jekoptɨ siŋgi nɨp kɨlembi bɨlak.'" Jekoptɨ ŋɨndɨŋ nandɨŋgukta tɨmbi wɨndɨŋ eŋguk, "Nak sɨloŋdok gaut yapɨlɨm ŋambi telak dama tɨnamaŋ walɨ endok gɨnaŋ tɨmbɨ busukŋeuk bek. Tɨmbi natna siŋgi kandaŋ kawamek not tɨnamek bek." Tɨmbi Jekoptɨ dallok sɨloŋ walɨ telak dama tɨŋɨmnelɨŋdok yapɨlɨm ŋaŋgɨlɨŋ. Gan en tim wɨn kɨnja pakanan wɨngan pakuk. Jekoptɨ Kunum Yambat gɨt tombo ap tɨm miŋgɨmɨk. Kwet gama nɨm salaŋɨlɨmbi Jekoptɨ mɨlapi enlok tamɨnŋii tɨpet gɨt kena wembeŋii tɨpet wakɨt nɨŋaŋii 11 wɨn yanaŋgɨp ŋambi tuk koi Yaboktɨ sapakŋelak wolok dɨkŋeŋgɨlɨŋ. Tuk tombon kandaŋ yanaŋgɨp ŋa yambimbi kɨnja pakanan undane ŋambi enlok kena gwaŋgwaŋii en mulɨmbi endok nepenepel tuk tombon kandaŋ ep ŋaumbi en noŋgandɨŋ kɨnja pakanan pakuk. Palɨŋɨlɨmbi ama nolɨ endoŋ indaŋɨmbi tombo ap tɨm miŋgɨmɨk. Kwet salaumbi ama walɨ Jekop wɨlɨ pɨuktok tuop nɨm wɨndɨŋ kaŋbi endok keaŋ wɨlɨ jɨlopmumbi nɨŋguk, "Kwet sala dɨkɨlak, a nambek biwɨŋ." Gan Jekoptɨ tambanem nɨŋguk, "Tɨkap dɨk gwɨlam nɨm tɨnameŋda nɨm gambiutet." Eumbi nɨnandɨŋguk, "Koka nin?" Eumbi nɨŋguk, "Nak Jekop." Tɨmbi ama walɨ Jekopta nɨŋguk, "Dɨkok koka Jekop nombo nɨm kɨtɨlok. Tombo dɨk Kunum Yambat wakɨt kwet ama gɨt gembɨ kopi yapma kɨle talelaŋda tɨmbi koka komblin wɨn Israel kɨtɨlok." Tɨmbi Jekoptɨ nɨnandɨŋguk, "Dɨk nandɨnambi dɨkok koka nin wɨn nanbetaŋ." Eumbi tambane nɨŋguk, "Dɨk nekta nokok kotnala enandɨlaŋ?" Wɨndɨŋ eŋɨpi wɨngan gwɨlam tɨŋɨmguk. Tɨmbi Jekoptɨ eŋguk, "Nak Kunum Yambat gɨt tombo ka tɨt, gangan nɨm kɨmɨt." Wɨndɨŋ eŋgukta tɨmbi kwet wolok koi Peniel, wɨn Yambattok timan dai, wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Maim lambumbi Jekoptɨ kwet walinin pɨ ŋaŋɨpi keaŋ jɨlopgukta tɨmbi kɨlɨkɨlɨŋ ŋaŋguk. Wɨndɨŋda tɨmbi wɨn ama walɨ Jekoptok keaŋ wɨlɨ jɨlopgukta tɨmbi Israel amatamdɨ toŋgauttok ikɨl keaŋ kandaŋ petak wɨn nɨm pa nata baŋ. Kusein tombo 33. Esau gɨt Jekoptɨ tombo tɨmbɨ inda tɨŋgɨmɨk. Tɨmbi Jekoptɨ dai deum ŋaumbi dal Esaulɨ amaŋii 400 gɨt bɨumbi yambɨŋguk. Yambɨmbi gwaŋgwa bɨsali ep danbi, meŋsi Lea gɨt Resel wakɨt kena wembe tɨpet endɨ yapgɨlɨŋ tuwat yepɨt tɨke ŋaŋguk. Tɨmbi kena wembe tɨpet gɨt gwaŋgwa bɨsasit endɨ dama ŋanelɨŋdok yapɨpi ip Lea gɨt gwaŋgwa bɨsali yapɨkuk. Tɨmbi Resel gɨt Joseptɨ siŋgi sɨnɨk ŋandemɨktok yapɨkuk. Tɨmbi Jekop en dama tɨ-sembi dal tɨmbɨ dumalaŋɨlɨmbi mɨlelem tɨ-ŋɨmbi kwelan kapok pɨtaŋ ŋaumbi nain 7 gɨtɨk tɨŋguk. Gan Esaulɨ Jekoptoŋ woŋep ŋambi apbi bɨmɨn plon simumum tɨ-ŋɨmbi dakwaya tɨpet sɨsɨlɨŋdok dausi tuktɨ pɨŋguk. Tɨmbi Esaulɨ deum ŋaumbi tam gɨt gwaŋgwa bɨsat yambɨmbi Jekoptɨ nɨ-nandɨŋguk, “Amatam dɨkɨta bɨaŋ wɨn nin?” Eumbi nɨŋguk, “Kurum Yambat dɨkok kena gwaŋgwaŋga naka sɨlon tɨ-nambi gwaŋgwa bɨsat tɨmbɨ inda-namguk wɨn wakan.” Tɨmbi kena wembe gɨt endok gwaŋgwa bɨsatsilɨ ŋasɨŋgan bɨmbi Esaula mɨlelem tɨ-ŋɨmbi kwelan kapok pɨŋgɨlɨŋ. Wɨnaŋa Lea gɨt endok gwaŋgwa bɨsali endɨmbo wɨndɨŋgaŋgot mɨlelem tɨ-ŋɨmgɨlɨŋ. Tɨmbi siŋgi sɨnɨk Josep gɨt meŋ en Resel endɨmbo bɨmbi mɨlelem tɨ-ŋɨmbi kwelan kapok pɨŋgɨmɨk. Tɨmbi Esaulɨ Jekoptɨ nɨ-nandɨŋguk, “Nak ama gaut wakɨt telak dama tɨŋgamlɨŋ yambɨt wɨn dɨk nekta sɨnɨk yapɨlɨm nokoŋ bɨlɨŋ?” Eumbi tambane nɨŋguk, “Wopumna, wɨn dɨk gɨnaŋ kɨndem tɨ-nameŋdok dɨkok gamɨt.” Tɨmbi Esaulɨ nɨŋguk, “Kwayana, nokok gaut tuop pat-namaŋ. Wala tɨmbi dɨk gaut pakamaŋ wɨn kɨndem epɨleŋ.” Tɨmbi Jekoptɨ nɨŋguk, “Nɨm. Tɨkap dɨk gɨnaŋ kɨndem tɨ-namlaŋda, nandɨ-nambi sɨlon gamɨt wɨn melekaŋ. Biaŋganak dɨk not kɨndem sɨnɨk tɨ-namlaŋda tɨmbi nak tɨmaŋgan daut kalet wɨn Kurum Yambattok tɨman daut kalet wandin. Wɨndɨŋda dɨk nandɨ-nambi sɨlon gamɨt mep bɨlɨŋ wɨn melekaŋ. Nekta Kurum Yambat sɨlon tɨ-namgukta tɨmbi gaut tokŋe tokŋengan pat-namlak.” Jekoptɨ wɨndɨŋ eŋɨpi nɨ-gɨŋgɨneumbi Esaulɨ mekuk. Tɨmbi Esaulɨ nɨŋguk, “Ale, yakan ŋande. Tɨmbi nak telak dama tɨ-gametet.” Gan Jekoptɨ e-tembɨ manda embi nɨŋguk, “Wopumna, dɨk nɨm nandɨ-kamaloŋ. Wɨn gwaŋgwa bɨsat gembɨsi nɨmnat. Tɨmbi gaut num emaŋ wɨn bo nak yambɨ-dɨkŋeutok nandɨlet. Nɨm kaŋbi nak sandap noŋgan gɨnaŋ kwet mayaŋgan gembɨnat yanaŋgɨlambi endɨ gwasembi gɨtɨk kɨm-talenelɨŋ. Wɨndɨŋda tɨmbi wopumna dɨk kɨndem dama ŋau. Tɨmbi nak gaut gɨt gwaŋgwa bɨsat gembɨsilok tuop bayaŋgan yanaŋgɨpi gep kɨlem bɨkap Edom nasilok kwesinan gambetat wolok tuop.” Tɨmbi Esaulɨ nɨŋguk, “Wɨndɨŋda dɨk nandɨ-tale-namumbi nak kena gwaŋgwa nakɨta pakaŋ dɨwɨn yambiwam endɨ gep tɨmbɨ plondaumbi sanaŋgɨlɨmbi bɨnekalɨŋ.” Eumbi Jekoptɨ nɨŋguk, “Wopum, dɨk kɨndem tɨ-nameŋdok nandɨlaŋ. Gan kak, nak et wolok tuop tɨnde.” Tɨmbi sandap wolonda Esaulɨ noli gɨt walinin pɨm ŋambi Edom kwelan undane ŋauktok ŋaŋguk. Gan Jekop gɨt nolilɨ Sukot kwelan ŋambi nisilok itsi gɨt gautsilok it sala ep mambi ikɨlɨŋ. Wɨndɨŋ tɨŋgɨlɨŋda tɨmbi kwet wolok koi Sukot, wɨn it sala wɨndɨŋ kɨtɨ-kɨtɨn. Pakap Jekoptɨ noli gɨt Mesopotamia kwet bimbi Kanaan kwelan undane ŋauktok ŋambi ŋakap siŋgi sɨnɨk mɨlap nɨmnat Sekem it kwelan kɨndemgan ŋa tombi it kwet pawan sel itsi ep tiaŋeŋgɨlɨŋ. Tɨmbi Jekoptɨ kwet wɨn tuakleuktok silva pan mɨnem mɨnem 100 wɨn ama no koi Sekem endok beu Hamolok sambalila embi kwet wolok siundɨlo palapalak no kawat mambɨ ilɨmbi wolok koi El Elohe Israel, wɨn Kulum Yambat Israel lok Yambat sɨnɨk wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Kusei namba 35. Jekoptɨ Betel it kwelan undane ŋaŋguk. Tɨmbi Kulum Yambattɨ Jekopta ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Dɨk damaŋgan daka Esau la mɨsɨm pim ŋaŋɨlɨmbi nak Betel it kwelan indaŋgamgut. Dɨk pɨlapkan wandɨŋ undane ŋam kukaŋ. Tɨmbi nak Yambat indaŋgamgut naka nan woŋwoŋ tɨmbeŋdok siundɨlo palapalak no wolok mambɨ ilekaŋ. Wɨndɨŋ eumbi Jekoptɨ sambali gɨt amatam dɨwɨn eŋgɨta kuaŋgɨlɨŋ enda ŋɨndɨŋ enguk. Sɨndɨ yambat daŋgu daŋgu pasamlak wɨn gɨtɨk ep kolɨm ŋaumbi Kulum Yambattok dainan lonelɨŋdok tuk imbi dasin dasin sɨ sɨmilan sɨnɨk wɨn dasiu. Tɨmet Betel it kwelan lone. Nekta nak mɨlap lon palambi Kulum Yambattɨ nandɨnambi nak kwet kwet kuŋgut tuop nakɨta patam blak endok siundɨlo palapalak no wolok mamba iletok elet. Jekoptɨ wɨndɨŋ eumbi endɨ yambat daŋgu daŋgu sɨ wakɨt pawaŋ sɨlok paman wɨn gɨtɨk ep pɨmbi Jekopta mɨumbi komba wopum no Sekem it kwettok ŋasɨŋgan ikuk wolok kapmainan ep kɨndit tapli sembɨŋguk. Tɨmbi Betel it kwet tɨmbɨ dumalanepi ŋaŋgɨlɨŋ wolonda Kulum Yambattɨ it kwet gɨtɨk Jekoptok sambat ep gembuyem pakɨlɨŋ wɨn ep tɨmbɨ mɨsɨ kolaŋgɨlɨŋ. Wala tɨmbi endɨ endok nɨŋaŋii la mik tɨsemnelɨŋdok nɨm ep kɨleŋgɨlɨŋ. Tɨmbi Jekop gɨt amatam eŋgɨta kuaŋgɨlɨŋ gɨtɨk endɨ Kanaan kwelan it kwet koi Lus wandɨŋ ŋa tomgɨlɨŋ. It kwet wolok koi man ŋɨndɨŋgɨt Betel kɨtaŋ. Endɨ wandɨŋ ŋa tombi Jekoptɨ siundɨlo palapalak no mambɨ ilɨmbi kwet wolok koi El Betel, wɨn Betel lok Yambat wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Nekta endɨ damaŋgan dal la mɨsɨm pim ŋaŋɨlɨmbi Kulum Yambattɨ kwet wolokgan endoŋ indaŋɨmguk. Endɨ Betel it kwelan palɨŋɨlɨmbi Jekop meŋ Rebeka lok kenan tam koi Debora lɨ tam gɨlɨk tɨŋguktɨ sembɨmbi komba wopum no it kwettok ŋasɨŋgan ikuk wolok kapmainan kɨndit taplimbi komba wolok koi kut bɨlambɨle komba wɨndɨŋ kɨtɨŋgɨlɨŋ. Tɨmbi Jekoptɨ sambali gɨt Mesopotamia kwelan nanin undanem bɨ talembi Betel it kwelan kuŋɨlɨmbi Kulum Yambattɨ bɨndambo endoŋ indaŋɨmbi gwɨlam tɨŋɨmbi nɨŋguk. Koka Jekop gan dɨka Jekop wɨndɨŋ nombo nɨm kɨtɨlok. Tambon dɨkok koka komblin wɨn Israel. Wɨndɨŋ eumbi endok koi Israel kɨtɨŋgɨlɨŋ. Tɨmbi Kulum Yambattɨ yousɨmbi nɨŋguk. Nak Yambat gembɨ molom. Dɨk komblingai ep tɨmbɨ indaumbi endɨ inda sakta tɨnekalɨŋ. Tɨmbi endɨ ama sembet asupgan indanekalɨŋ. Tɨmbi komblingai dɨwɨndɨ ama wapmaŋ indam kunekalɨŋ. Nak Abraham gɨt Aisak enda kwet gɨŋgɨt wɨsemgut wɨn dɨka bo gɨŋgɨt wɨkamlet. Tɨmbi siŋgi kandaŋ dɨkok komblingaila bo gɨŋgɨt wɨsemetat. Tɨmbi Kulum Yambattɨ kwet wolok Jekopta manda wɨndɨŋ nɨmbɨ taleumbi kak bimbi paikuk. Tɨmbi Kulum Yambattɨ manda nɨŋguk kwet wolok Jekoptɨ kawat wopum no mambɨ ilɨmbi kawat wolok Kulum Yambattok gɨŋgɨt pɨlektok wain tuk wakɨt olip galak tukŋɨn wolok plon tapma wɨndɨŋ lamɨkuk. Tɨmbi Kulum Yambattɨ wolok manda nɨŋgukta tɨmbi Jekoptɨ kwet wolok koi Betel, wɨn Kulum Yambattok il wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Resel gɨt Aisaktɨ sembɨŋgɨmɨk. Tɨmbi Jekoptɨ sambalii gɨt Betel it kwet bimbi it kwet koi Efrata kandaŋ ŋanelɨŋdok ŋaŋgɨlɨŋ. Ŋakap gamaŋ nɨm ŋa tomumbi Resellɨ gwaŋgwa tiketikelok nain indaumbi pɨŋgɨp gawat wopum nandɨŋguk. Gwaŋgwa apmektok tɨmbɨ mɨlaptɨ sɨnɨk taumbi tɨmbɨ plaptɨ kena tamdɨ Resella ŋɨndɨŋ nɨŋguk, "Nɨm mɨsɨwɨŋ, nekta dɨk nɨŋaŋga nombo apmɨlaŋ." Gan Resel kɨmkɨmlok sambat plon papi nɨŋaŋ wolok koi Benoni, wɨn sɨmba gawatnalok nɨŋaŋ, wɨndɨŋ kɨtɨmbi sembɨŋguk. Gan beulɨ koi Benjamin, wɨn gwaŋgwa koi gaŋgalat, wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Resel sembumbi telak Efrata it kwelan ŋalak wolok pawan kɨndit tapliŋgɨlɨŋ. It kwet wolok koi man ŋɨndɨŋgɨt Betlehem kɨtaŋ. Tɨmbi Jekoptɨ Resellok sum plon kawat wopum no mambɨ ikuk. Tɨmbi kawat walɨ sum wolok plon patamblak. Tɨmbi Jekop koi komblin Israel kɨtɨkɨtɨn endɨ sambalii gɨt telak yousɨmbi dei poslok it ombap Edel kwelan mambɨ ilen pakuk wolok tambon kandaŋ sel itsɨ ep tiaŋeŋgɨlɨŋ. Kwet wandɨŋ kuŋɨlɨmbi tua Rubendɨ beu Jekoptok kena wembe koi Bilha, beulɨ tamɨn no wakan naŋgɨta kulɨŋguk, endoŋ ŋambi eŋgɨta doumbi beulɨ wolok gɨŋgɨt nandɨmbi nandum pɨŋguk. Jekoptok nɨŋaŋii 12 indɨmɨŋgɨlɨŋ endok kosɨ sambat wɨn ŋɨndɨŋ. Lealok nɨŋaŋii wɨn Jekoptok gwaŋgwa telak dama koi Ruben gɨt Simeon wakɨt Levi, Juda, Isaka gɨt Sebulun. Resellok nɨŋaŋiit wɨn Josep gɨt Benjamin. Resellok kena wembe Bilhalok nɨŋaŋiit wɨn Dan gɨt Naftali. Lealok kena wembe Silpalok nɨŋaŋiit wɨn Gad gɨt Aser. Jekoptok nɨŋaŋii endoŋnan nanin Benjamin endɨŋgot Mesopotamia kwelan nɨm indaindan. Tɨmbi Jekoptɨ beu Aisak gɨt kuŋgulok Mamle kwelan ŋaŋguk. Kwet walɨ it kwet koi Kiriat Arba koi no Hebron wolok ŋasɨŋgan pakuk. Aisaktok beu Abrahamdɨ bo damaŋgan kwet wolok kulɨŋguk. Tɨmbi Aisaktɨ gwɨlat 180 ombɨmbi ama gɨlɨk sɨnɨk tɨmbi sembɨmbi bep paŋii damaŋgan sembɨŋgɨlɨŋ eŋgɨta yousɨŋguk. Tɨmbi endok nɨŋaŋiit Esau gɨt Jekoptɨ kɨndit tapliŋgɨmɨk.